अरे गुरुजी, गुरुजी। गुरुजी, गुरुजी। अरे गुरुजी। गुरुजी, सगड़ी खड़ी करा हो। गुरुजी, क्या कहाँ गए? अरे गुरुजी, आराम से, आराम से। अरे, आराम से, आराम से। कुर्सी पकड़ा हो कि नहीं? अरे गुरुजी। ज्यादा अच्छी। नहीं, हाँ। का गया? कुछ नहीं, कहे आज गुरुजी बहुत नीक लागत। हाँ। आइ एम ढुकुरी सर जी। का? आइ एम ढुकुरी मतलब घुसुरी। का घुसुरी का हुआ, हाँ? घुसुरी मतलब हिली, हिल जाई। हिल जाओ का खोद के घुसुरबे? हाँ? गोदी लाओ, गोदी। ए लड़कियो, ए, गोदी लाओ, गोदी। आई का भाई? ई का है? ए गुरुजी, कम सुनात है। कम सुनात है? हाँ। अब बोलत ही तो तोका बराबर सुनात है। ना, ए गुरुजी, कम सुनात है, लगाए रहे तो ज्यादा सुनात है। सुना, सुना। गुरुजी, माछी पाद दे इसका नाम है। एमे यहाँ हो रहा हो। गुरुजी, थर्मस का पानी पिए थे। अरे गुरुजी, बहुत महंगा, आराम से, आराम से। और रहा? गुरुजी, पानी बोतल। गौर, यहाँ, यहाँ, यहाँ। मिल गया बा? यहाँ, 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 यहाँ। मैं कमिन सर। कमीना तो तू पहले से यहाँ, हाँ? लाया? कइसे छेड़ाई ना होता गुरुजी? देखा, नानी वे यही, लेकिन केहू क्या है, पढ़ाव बहुत बढ़िया। तो तू लड़कियन के संस्कार दे बैठा है। तोका हम बिहान बहुत मारब, बिहान ला करके सामने कहा था। हमरे बियाहे मरबे? अब आई मारब, बिहान मारब। अच्छा, बिहान मरबे? हाँ। कही कहा था बियाहे मारब। देखा, केहू कहा इन लड़के के सामने माँ बेइज्जती जिन करा। तोका मारे में चाहे पारबे, चाहे ना पारबे। पारबे? चाहे पारबे, चाहे ना पारबे। काहे तोहरे मुंह में लकवा मार दीस का? मार दीन यार, नहीं पी ले, ये तो कवन बुरा कह दे यही। मार, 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 बंदा आएगी, बंदा आएगी। अगर हम ना तोका पढ़ाई, तो फिर कहे, चला बैठ जा। बैठ जाई? हाँ, बैठ जा। बैठ जा। ले सुरती बनवा यार, खावा जाइ। तो सुरती यहाँ का आया? अरे नाई गुरुजी। हाँ? नाई गुरुजी, गुरुजी, नाई गुरुजी। हाँ। सुरती ना खावा जात है। गुरुजी, सुरती पिए तो आइए। स्कूल में ये संस्कार मिला कि सुरती पी? No, no, no. हैं? ना। सुरती पीबे? ना सर जी। गुरुजी, खाबे। उतने सर जी नींद आवत रहा ना, इवने हाँ। लेकिन ना सर जी, हमसे ऐसे के दिले ना है। का नाम है तोहार? हमारा नाम है छुच्छी लाल। छुच्छी लाल। हमारा पढ़े? नहीं सर जी। ये का है? सर जी, मैं पानी लाइत भर के। ये दारू बोतल या दारू का है? तो कैसे पहचान में आएगी? तू पियत है सर जी, लागत है। ना, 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 दारू ना। हाँ, चला ठीक है, ई बतावा। हाँ। तोका 15 अगस्त का मिला रहा? समोसा और लड्डू। खड़ा हो जा। गुरुजी। खड़ा हो जा। 15 अगस्त समोसा लड्डू मिला रहा? ये तो मिला रहा, नकली देंगे। हमका 15 अगस्त की आजादी मिली थी, बैठ जा। अच्छा, भूल गए रहे। अब भैया, तू काहे इतना लेट आया है? कहाँ चला गया? हमका कहा था गुरुजी? खड़ा होके बात कर, यहाँ, यहाँ। इतना लेट काहे आया? गुरुजी, का करी? हम बैठे रहे ना। हाँ, आप बैठा रहे। हाँ, इतना जानते हैं, आपके थकाई लाग गए होंगे। इतना लेट काहे आया? गुरुजी, लेट में आवत रहे, का बताई? जौन हियाँ तिरहवा पड़त हमरे हियाँ, हाँ। यहीं दूर से ऊँट लड़त रहे ना। हाँ। कौन कहाँ? सुनबे पूरी बतिया हमार। केके गदेला हो? काट के आवत ही। के आपन बेटवा लिया का बटैया? नीमिक सींका तोरे है। नीमिक सींका? नीमिक सींका तोरे है तो जान ले वही सींका से मार मार के कैसो न कैसो हम सब बदल करे गुरुजी। ये जान ले लेट भा। तोरे का तो ना लागो। ओकरे बाद फिर हुआँ से निकरे। फिर चला गए मलवा के चक्कर में। मलवा? अरे, आपके स्वागत करइ बरे मलवा, मलवा जौन पहिले आज गुरुजी 26 जनवरी है ना? 26 जनवरी है ना? हाँ सर जी, कुछ हमहू से अच्छा कर देला है। गुरुजी, एक खोरक बइठाए रहेन। कहाँ बैठाए रहे हैं? अरे, अब लड़के अहन गुरुजी, जब कहा तहाँ कि हमका लियाए चला। देखा, स्कूले के बाद क्या है? सुना, ई संस्कारी स्कूल है, एमे बदतमीजी बिल्कुल ना है, जान ले। ना है गुरुजी, ना है। बदतमीजी करत ठीक ना होए। हाँ, हियाँ रोज, हियाँ विद्या के माई आवत ही। विद्या के माई भाई, आजू आए रहे, नाही वो विद्या ना, तू गलत बतावत है। विद्या जी जो दूसर होते हैं। अच्छा, अच्छा। अब विद्या के माई, विद्या तो आज पढ़ाई ना आई। हम कही विद्या के माई कहा था। नहीं, नहीं, विद्या के माई गई। चल विद्या के माई मर गई। अच्छा, गुरुजी। बैठा था गुरुजी। हमहू तेरही में पूड़ी खाय गए रहे। ई बतावा, तू खड़ा हुआ, हेन माने का होत है? गुरुजी। मिर्गी, मिर्गी। गुरुजी, काल पढ़े रहे, आज आइए। का होत, बता? मिर्गी। मिर्गी के करे? अरे सर जी, जौन पढ़े रहेउँ बताउ, हेन माने मिर्गी। मुर्गी, मुर्गी। अच्छा सर जी, बैठ जाई? बैठ जा। पकड़े आओ, अरे। बैठ। लेकिन कल से सुना सब केहू। हाँ। ना बहुत मारब। वो 70 वाली ले ले आवा जाए। का किताब, किताब क्या? किताब, किताब। गुरुजी, 500। आज देखा सर जी, हम ले ली नहीं। हाँ, किताब। आप कह रहे हैं ना ले। आपन किताब लेके आवा जाए। हाँ सर जी। ठीक है? सोचे सर जी, 75 वाली ठर्राही कहा था। ये विद्या मंदिर है, विद्यालय मंदिर है, यहाँ गलत काम ना। ठीक है गुरुजी, हम समझ गए। हम विद्या सर जी दिखाती ना है। ना हम केहू क पिए के कही। अरे गुरुजी। ए गुरुजी, उठावा हो। ऐसा करिए सर जी, आप। आज गुरुजी का प्रयोग करे लागत है। हाँ, गुरुजी अंकल लगता है बेहोश हो जाई। हाँ, गुरुजी। हाँ? इसका ट्रांसफर आर्डर पक्का। कहा था सुरती खियावा। सुरती ना, रोज। ला, सुरती दे हो। सुरती दे। सुरती। सुरती कहाँ बा? के लिए ना हो। कहा था सर जी, छुट्टी होइ गई।